መርሐባ ብኩም ወደለ ዲበ ህሌኩም ቀድረት ሰላመትና ክበጦ ሓይሳም ወሓይሳት ናይ እላ ሳዐት በርናምጅ ትግረይት እግል ነአስተብዴ ቱ። ከሰልፍ ተፋሲል አክባር። ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት። ዲብ ኮልኩል ገርገፍ አዲባራ፣ ዓሊ ግድር፣ ገርገፍ ወሙከቲ አቅሊም ጋሽ በርካ ወዲብ መርከዝ በይሉል ወኪባዶ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ፣ ዮም 10 ወሬሕ ሰዕ እበ ገብአ ፍሕስ 20 መዋጥኒን ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ጸንሐ እቶም ተአከደ። እሎም መዋጥኒን ሐምስ ዲብ መርከዝ ኩልኩል አዲባራ፣ ክልኦት ዲብ መርከዝ ኩልኩል ገርገፍ፣ ዎሮት ዲብ መርከዝ ኩልኩል ዓሊ ግድር፣ ዎሮት ዲብ መርከዝ ኩልኩል ሙከቲ፣ ስስ ዲብ መርከዝ ኩልኩል በይሉል፣ ሐምስ ሄኒ ዲብ መርከዝ ኩልኩል ኪብዶ ለዐለው ቶም። እሎም ዲበ ሐልፈያ ሳምኖታት እብ ገበይ ጠለቀት ምን ሱዳን፣ ኢትዮጵያ ወየመን ለአቅበለው ክምሰልቶም ተአመረ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ለቫይረስ እንዴ ጸንሐቶም ዲብ አቅሊም ጋሽ በርከ እተ ለእስፕዳልየት መርዓየት ገብእ እግሎም ለጸንሐት ትስዕ መዋጥኒን እንዴ ሐየው እስክ አብያቶም ሱርሓም ሀለው። እብ አሳስ እሊ ዲብ ኤረትርያ እብ ዓመት ብዝሒ ለእብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው መዋጥኒን እስክ እለ ሐድ እሊ ዮም 361 ባጽሕ ሀላ፣ 304 ምን እሎም እበ ገብአት እግሎም መርዓየት እንዴ ሐየው ምን እስፕዳልየት ልሳርሖ ዲብ ሀለው፣ 57 ዲብ እስፕዳልየት ሀለው። ውዛረት ዓፍየት 10 ሰብተምበር ሰነት 2020። ብፁዕ አቡነ ጴጥሮስ ዐቀብ መንበር ወዘንበራ ፓትርያርክ ቤት ክርስቲያን ኦርቶዶክስ ተውህዶ ኤረትርያ፣ መናሰበት በዓል ቅዱስ ዮሐንስ ወዓዝ አስመዐ። አቡኔ ጴጥሮስ እት ልእከቱ እግል ኩሉ ሸዕብ ኤረትርያ እብ ዓመት ክስታን እብ ፍንቲት እተ ክምሰልሁመ እግል ሐመይም ዲበ ካድም ትሩድ ለህሌት ሰብ መቅደረት ዓፍየት ወዲብ ዐቂብ ወዐማር ለህለው አንፋር ቅዋት ድፋዕ አሰናይ ዲብ እሊ በዓል አብጽሔኩም ሐቆ ለቤለ። እትሊ ዐለም እብ ተማም እብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ዲብ ተሐዲ አትየት እቱ ለህለ ወክድ ዐድና ፈድል መዳፍዐት ሸዕብ ወሕኩመት እብ ሰበብ እሊ ሕማም ብቆት ሞት ምነ ኢትርኤት እተን ውሑዳት ድወል ሰበት ተን ረቢ ለልትሐመድ ክምሰልቱ ሸርሐ። ህቱ እንደ አትላ ዲብ ደንጎባ ወሬሕ ሰማን ለትረአ ወራር አንበጣ ዲብ ዘሪእ እግል ለእጅርዮ አምም ለዐለ ብቆት መዳፍዐት ውዛረት ሐርስ ሸዐብ ወዴሽ እበ ገብአት መዳፍዐት ትተወን ክም ህሌት ሐምዴ ዛይደት ለልህይብ ክምሰልቱ አከደ። እት ደንጎባ ለቡ እግል ለአልቡ እግል ልካፍል ወልስዴ ዲብ ዲንና ወሰዋልፍና ለሀላ ክምሰልቱ እንደ ሐበራ፣ ዲብ ዐድ ወካርጅ ለህለው መዋጥኒን እግል ሰዴት ጉድዓም ደገል ወየቲም እግል ልክደሞ እንደ ትፋነ፣ ክል ሰነት ሰላም ወመስኩበት እግል ትግባእ እግልና፣ ዓፍየት ወሰላም እግል ልልበሰና ትምኔቱ ሸርሐ። እዳረት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መሐገዝ ባይሲቶ ሸዐብ ወንዋይ እዳረት ደዋይሕ እግል ልርሄ ዲብ ምዲርየት አፍዐበት እብ ዝያድ ሰለስ ሚልዮን ናቅፋ ሽቅይት ለህሌት ካዛን 80 ምእተይት ምን ሸቅለ ክምሰል ተማ ለሸቅል ታቤዕ ለሀለ ነፈር ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ መሀንድስ ክፍላይ ረዘነ ሐበረ። ለወራት ክፋል ናይላ ዲበ ባካት ለዐለ መሐገዝ እግል ልርሄ ወወራታት ሐርስ እግል ልፍያሕ ወልጠወር ልሰርገል ለሀለ ሸቅል ክምሰልቱ ሐቆ ለሐበረ፣ ለካዛን ለለትሐዜ ክደማት እግል ተሀብ ስካን እብ ኬዋህ መዳንን እግል ልካሮ ትፋነ። ሙዲር ምዲርየት አፍዐበት አሰይድ አሕመድ መሐመድ ኑር ረጀብ እግል ኤሬና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ዲበ ባካት ምህዳፍ ለህሌት ዔን ማይ መራር ሰበት ተ፣ ስካን ማይ ጥዑም እግል ልርከቦ ገበይ ራያም ገይሶ ክም ዐለው እንደ ሐበረ፣ ለካዛን ክምሰል ተመ ማይ ካፊ ሐቆ ለጸብጠ፣ ሐን እርድ ለሀላ ማይ እንደ ራዘቀ ለመሐገዝ እግል ልርሄ ሰእየቱ ሸርሐ። ለዲብ ደረጀት ተሚም ባጼሕ ለሀላ ካዛን እምበላ እግል አዳም ወንዋይ ለልህይቦ ክድመት፣ ዲብ ባካት እርድ ሐርስ እንደ ተዐመረ ዶሩ እግል ልቀድም ክምሰል ቀድር አሰይድ አሕመድ እብ ተውሳክ ሸርሐ። እዳረት ደዋይሕ ምህዳፍ ሐቴ ምን 14 እዳረት ደዋይሕ ምዲርየት አፍዐበት ዲብ ግቢ ሐድ 4000 ስካን ብዲባ። ስካን አፍሀምቦ ምዲርየት ምግብ ዳንካልያ ዲብ ባካቶም ለዳላ ክደማት ዓፍየት ዲብ አድምኖት ዓፍየቶም ወአምዕላይ መናበረቶም ዶር ዐቢ ቀድም ክም ሀለ ሸርሐ። ክድመት ዓፍየት ምን ቅሩብ ረኪብ ጾር አምዕላይ መናበረት ለለአቃልል ርዝቅ ክምሰልቱ እንደ ሸርሐ ለረአዮም ለሀበው፣ ዲብ ረአስላ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት እንደ ጌሰው ለረኩቦ ክደማት ሰብ ምህነት ዓፍየት ዲብ ደገጊት እግል ሊጊሶ ምታብዐት ወጎማት ክምሰል ወዱ ወዲብ ወቀሎት ፈሀም ክምሰል ሰድዮም ሐበራ። ቀደም እላ ምስል ክደማት ውላደት ለመጽእ ዲብ እማት ወዕላቅ ሳድፍ ለዐለ መሻክል ብዙሕ ክምሰልቱ እንደ ሸርሐው፣ እትሊ ወክድ እሊ ዓፍየት እማት ወእጀኒት ደማነት ምን ረክበት፣ ዐዋዲ ዴራይ እግል ልስረት ከድሞ ክም ሀለው ሸርሐ። እላ ክርን ገቢል ታ። ዮም 10 ወሬሕ ሰዕ ዲበ መዲነት ቤሩት ልብናን ዲባ ህሌት ሑር መንጠቀት እበ ሳደፈ ነድ ዲብ ማል መደረት ክምሰል አጅረ ሸረሐ። ለእበ መካዝን ጎማታት ወመካይን ክምሰልሁመ ዜድ ለገብአ ነድ ዲብ ሐን መራቀበት እግል ልውዓል ሰዓታት ለአተላለ ሸቅል አቅሰኖት እሳት ክምሰል ገብአ እንደ ሐበረ፣ ሰበብ ወመሻክል ናይለ ብቆት ለትከሰሰ ሐብሬ ይሀበውኒ። እበ ብቆት ለጀራት ተናናት ብዙሕ መዲነት ቤይሩት ዲበ ለዐቡር ክምሰል ወዐለት ተሐበረ። እለ ብቆት እለ ኦሮት ወሬሕ ግራለ አርወሐት 190 ነፈር ለአፍነ ወዝያድ 5000 ለሸዐተረ ዲብ ሚነት ቤይሩት ለጀረ ምትፈጃር ክምሰልቱ ተአከደ። ሕኩመት ቡርኪና ፋሶ ዲብ ብዙሕ ክፋል ለአሳድፍ ለሀላ ብቆት ዝላም ወውሓይዝ ዲብ አርወሐት አዳም ወማል ለአጀርየ ከሳር ሰበት ዜደት እዋን በጽዕ ዐለነት። እበ ብቆት ምን ልውሕዶ 16 ነፈር መይቶ ዲብ ህለው፣ ብዕዳም 19 ክምሰል ጀርሐው ሕኩመት ለዐድ ዲብ ዮም 9 ሰብተምበር ዲብ አፍገሮተ ሸርሕ አትአመረት። እበ ብቆት ለጠቢዐት እደ ለገበት እቶም ሰደይት እግል ልርከቦ ለለውዕል 9.1 ሚልዮን ዶላር ፍግሪት ክም ህሌት እንደ ሐበረት ለሕኩመት፣ እግላ እምበል መስከብ ለተርፈው ሄኒ ሕኩመት ዲበ ተትመቃርሖ አብያት እግል ተአስክኖም ክምሰልቱ ሸርሐ። ዲብ መዲነት መቃዲሾ ሶማልያ ማለ ዮም 9 ወሬሕ ሰዕ ዲበ መጣዕም እባ ገብአ ህጁም እንተሐር ምን ልውሕዶ ሰለስ ነፈር ክምሰል ቀተለው ወዝያድ 10 ክምሰል ጀርሐው ተሐበረ። ለዲብ ባካት ቃዐት ትያትር ለዐድ ለገብአ ህጁም እብ ዓኒ ዲብ ሰብ ደሐን መደረት እግል ለጅሬ ለገብአ ክምሰልቱ በዐል ንሳል ሕኩመት ሶማል እንደ ሸርሐ አሰቀዩ። መስኡልየት ህጁም ለረፍዐት ምንመ ለቡ ሐሽም አሸባብ እግል ልግበእ ክምሰል ቀድር ለባካት ምን ቅሩብ ለደልዎ መሓልሊን ሸርሖ ህለው። ዲበ ሐልፈት ዮም 7 ወሬሕ ሰዕ ዲብ ባካት መዲነት ወሚነት ካስማዮ ዲበ ህሌት መንጠቀት እባ ገብአ ህጁም እንተሐር፣ ሐምስ አንፋር ዴሽ ሶማል ክምሰል ቀተለው ወምስሎም ለዐለ ወድ አሜሪካ ጌምዐ ክምሰል ጀርሐ ዔማታት አክባር ሸርሐያ። ዲበ ሐልፈ ወሬሕ ሰማንመ ዲብ ግንዳሪብ መዲነት መቃዲሾ ዲብ ህሌት እስብታልየት አሸባብ እበ ወዶ ህጁም አስለሐት ከፊፍ ወቀናብል አንፋር ፖሊስ ለብቶም ዝያድ 10 ነፈር ክምሰል ቀተለው ለትሐበር። ከሐይሳም ወሐይሳት መተንስየት ናይ ዮም ጸብሐት አክባር ትግረይት እትለ ታምም ሀላ። እብ ድግማን በኪት በዓል ቅዱስ ዮሐንስ እግል ኩሎ ሙእምኒን ክስታን ዲብ እምብል አሰናይ እትለ አብጽሔኩም ዲብ እምብል፣ እግል ዮመቴ እብ መናሰበት ናይላ በዓል ዲበ ምዴርየት ገለብ ለበዓል ከፎ ክምሰል ለትበዓል ለአዳሌናሁ በርናምጅ ሀላ ዲቡ እግል ሐልፈኩም።